Xojobal k'aal sakuben k'inal pajel, k'alal jun buelta te p'ijteswanej te yo'tan jambe ta mukin. La sk'asex te sts'ibalil bats'il k'op ta yan o'tanil te yakal ta snonoel. Yan o'tanil sok yo'tan muk'. Spisilik yo'tanik te alaletik kerem ach'ix. Ja' yu'un sok yo'tan ya xbenik, yakalik ta spasel bel. Yakalik ta spasel xkuxlejal, ma xch'ay ta yo'tanik te sts'ibalil k'op. Swenta yu'un bintik yakal ta sts'unel, ma sna'ik teme ja' yo'tan te lume. Ya'tik ja' ma stulan te yo'tan kerem ach'ix. Ma stak' xch'ay melel te yo'tan tatik. Ay bayel xnichimal sk'op. Jo'tik ay bayel ts'umbaltik. Jo'tik bayel k'optik. Jo'tik bayel stalel kuxlejal. Vo'one ja' li' chi'abtej ta Sna Jts'ibajome. K'al lavie k'usi mas tsots sk'oplal xkaltike ja' li skuenta xchanel sk'elel sts'ibael bats'i k'op tsotsil xchi'uk ta tseltal, ja' yech li abtel li' ta Sna Jts'ibajome. Lavi ta sjabilal ali 2020e oy 13 chop ti j'abteletik xkaltik buch'utik ta xchanubtasvanik ta sts'ibael sk'elel ti jlumaltike, sk'elel sts'ibael ti jbats'i k'optik ta jujun jlumaltike. Porque ja' no'ox primero ta jk'eltik li bu'tike, li alfabeto xchi'uk li libro xchi'uk li sílabas glotalizadas y no glotalizadas. K'u x'elan chi'ochotikotik ech'el ta jujun parajele, primero ja' ta jk'eltikotik, ta xkojtikintikotik buch'u li ta xchanubtasvane. Pero ja' ta jk'eltikotik buch'u xa xojtikin lek ti sk'ope, buch'u xojtikin lek ti stalel skuxlejal slumale. Va'e, ja' li' ta jchanubtastikotik xa ta sk'elel sts'ibael ba'yuk une, ti chanubtasel ba'yuk. Ti mi xchan xa une, ja' te chba chanubtasvanuk ta sparajelik un. Yu'un ja' jpatoj o ko'ontikotik xkaltik, ja' va'al, ja' xojtikin ti sparajele, xojtikin ti slumale. Yo' ti mu jk'antikotik, mu jtatikotik jun k'op, mu'yuk k'usi chalik li k'al chi'ochotikotik ech'el ta abtel ta jujun parajel li'e, yu'un sk'an ti cha'ik xkaltik ti autoridadetike o mi komiteetik xkaltike. Pero ja' ti sna'ojik jujun ti jchanubtasvan. Vengo a cantarles, mujeres, algo de mi inspiración. Es lo que lleva en mi mente. Médicos tradicionales, cuidemos todas las tierras. Algo grande Dios nos dio. Solo con naturaleza no se intoxica la tierra. Para, para, para nuestra salud. Eso es la mejor riqueza. Mi dinero no lo gasto. En la bolsa a mí me queda. Juan, ¿a qué horas da clase? De 2 a 5. ¿Quién? Juan. ¿Juan Girón Gómez? Sí. No, 3 a 6. ¿Y en Yashanal? 2 a 5 de la tarde. Ah, es 2 a 5. Sí, sí, 2 a 5. Te bit'il laj jnop, te bixi laj jnop te june, ja' te la ka'y klase, lok' secundaria. Lok' te secundaria, ts'akaj ku'un, mak' bastak ba banix a ay, ja' bi jich ayon ta. Pero wokol la yal Dios te laj jna' te bixi ba la kich' ak'el jnop te sts'ibuel te jbats'il k'optik tseltale. Ja' te jich laj jnop, te jich aban ix a'tejonix te a. In te bi yilel ya kil te bay a'tel ta Sna Jtz'ibajome, ja' te lek t'ujbil ya jna'tik sts'ibuel te bixi xk'opoj a'yanotik. Ba bitik junuk ya xp'ijubotik ta sts'ibuel, ja' jich ay. A te bixi p'ijubone, ja' te bixi, ja' te nojp ku'un te sts'ibuele, te bixi ta najkanel. Ja' jich a p'ijubon bel, jich te laj jna' bixi ta pasel te a'tele. Te bixi sme' stat te alaletik, te tsobol te ya'yik klase yu'un te bats'il k'op. Snopik bixi ta ts'ibuele, ja' te ya smulanik, ay sk'an xbajtik, sk'an x'ochik ta a'tel me nojp yu'unike. Ots'bi smulanik te sme' stat te lek t'ujbil te bixi ayotik ta a'tele. Te bixi ya kalbetik te jme'tik jtatik te bay ya jtajtik ta be, o ay ba ya jk'opontik, ja' te ya kalbetik, jcholbetik ya'yejal te bixi, bi swentail te bi, a bay jich ya jtajtik ta be. Kalbetik te bi swentaile, ja' te jich ayotik ta a'tel, kak'betik snop sts'ibuel jbats'il k'optik, bixi ta sts'ibuel te alaletik, ya jtsobtik alaletik, xkutik te jme'tik jtatik te bay ya jtajtik ta be. Yakalon ta klase yu'un ochemon tonax ta secundaria y puro ta español ya yak'ik tele, ma' ya jpastik ta bats'il k'op te, y te yan materia ma ba soy te bats'il k'op ya jpastike. Yu'un la kil te mach' slech le' ta scuaderno y la jna' stojol te banti xtalik, tajuj k'ot te ta sna ta june. Y jich a ochon tal ik'a te ta snopel te bats'il k'ope. Yu'un la jnopix te sts'ibuel te bats'il k'op y ya xcholbenotik te jtanotik te ay binti paj k'oemik ta pasel te wojey cha'je tal. Yak, ya xtuun ku'un te bit'il ochon li'a, ochon tale. Lek va, ali li' xa ta jchankutik xa batel jutuk tik'e sts'ibajel tik'e bats'i k'ope. Ti k'usitik stak' ts'ib ta nal batel, mase ta jchankutik xa batel jutuk un. Tik'e lichanonajkutik ta primaria mu'yuk. Ak'o mi oy ti chichanonajkutik une, pero naka ta español, tik'e ti ts'ib xkaltike naka ta español. Ti te ta jna xkaltike mu'yuk, naka ta uno, dos, tres tik'e chilo'ilajkutik ta jna xkaltike. Ja' mu jna' ti ta bats'i k'ope. Ja' mu jna' k'u x'elan tik'e jun, chim, oxib xi, ja' mu jna' k'u x'elan ta ali k'u x'elan xbat skotolal xkaltik. Va k'e litalkutik la k'u ijchankutik xa batel jutuk. K'ux jchikintik, limón tsventa obal, ali tsa'nel, xti'van ko'ontik. Ali ixime xch'i ta ch'ul balumil, mi mu'yuk ali chik xtun yu'un jo', mi mu'yuk jo'e ta xlaj. Xtun yu'un k'ak'al. Mi mu'yuk k'ak'al toke ta xlaj. Pues chve o ni ara ta ixim. Buti tsata ni ixim. Oti ba tsata ni ixim. Falta ni til tsaka o chva lo balumil. No hay manera más especial de enseñar de esta manera, que es lo que tanto siento, que es lo que tanto añoran muchas comunidades, pero ya hay algo, ya hay barreras que no permiten que se den este tipo de enseñanza. Kala kajkanan San Alonso, kala muk'ul patrón te ayat ta Tenejapa. Yu'un li' tsobolotik sok te awal anich'an, te jaytulotik, te ay chaneb te jelol tek'lejale, ay chaneb te bats'i manojele. Yu'un te li' jtsoboj jbajtik ta swenta te a'tele. Pero ja' ta awip, ja' ta abendición te lok' te imbal lok'ix tal te asit, te awelawe, kala kuxul tat Ajaw Dios. Ma xapijtesotik ta asit, ma xapijtesotik ta awelaw. Ak'otik me ta mukural. Te yu'un uk ayuk lek ya xlok' te ka'teltik te jtsoboj jbajtik sok te yantik organización. Sok nix te jo'tak ta a'tel ta swenta te Sna Jtz'ibajom. Ak'a binax yutsil awo'tan, te tse'el lo'ilukotik, te ak'a st'ujbilil, ak'a slekilil ya xlok' te ka'teltik awu'une. Kala muk'ul tat, te lekuk ya xlok' te ka'teltik, te bi yakotik ta xchajpanel, te ya xba yich' ak'el ta ilel ta parajeetik, ta komunidadetik yu'un te awal anich'an. Te jichuk tat, jichuk kajwal, koltayawotik kala muk'ul maestro jman. Jay. Taxchan. María Hernández mach'a. Ma laj tajtik poxitik yu'un, laj me ko'tan yu'un te k'alal a. Yo siento que aquí hay compatibilidad con la vivencia y por lo tanto no hay resistencia, porque no está fuera de lo que hacen todos los días, ¿verdad? Y yo creo que es una gran fortaleza, ¿verdad? Que se ha logrado fusionar este trabajo con la cultura. Miel jach k'oxel de coronavirus. Jenjibes. Es que tsots, es que tsakemik xa ti'otak y tsots ono tajek eleltok porque ma'uk tajimol ma tal coronavirus y oy lo'il no chayik, k'usitik no chalananik. Pero le' mu'un lek ta ch'unkutik chal, pero tsots ono yileluk tok ma li tal coronavirus e, ali. Laj yalik xkaltik ti kuts' kalaltak li ixtal ta yut osil, 13 casi ka'binojbe más mayoría slo'il li gente li' ta jparajekutike. Chak vi'elane, sino que ali jeche' cholik chamel taleme xi. Ja' no'ox ti k'usitik jkaxlanetike ja' ta xi'ik, toj ech'em ta xi'ik, ali más toj k'un sbek'talike xi. Ali ta jujun paraje li vi k'alal lijtamtikotik xa li abtel avi ta sjabilal 2020 che'e. Ilik kabteltikotik ta abril. Ja' o me lik ti chamel chava'i chak taj une. Entonces ali jlome ixi'ik mi ta xkak'tik chan vun, mi mu'yuk, mi ta jmaktik. Ali mi yiyil xi'ik, vokol ik'ot ta nopel. Bueno, ibatik ta abtele, ismak sbaik stukik tey. Ba abtejik, jech abtejik, pero k'usi, vo'otikotike muk' bu yotesotikotik. Ti ta abrile mi ja'uk yan krixchano muk' buch'u xotesik. Ch'abal porque yu'un ja' ixi'ik o chava'i ti yu'un mu stak' la ali buch'u talel batel ta sparajelike, buch'u lok' o talele, lok' o me tal, mu xa sutesik. Buch'u och o ech'el nuxtok'e, och o ech'el. Entonces te abtej stuk un, pero k'unk'un k'unk'un ijam ech'el li jbetikotik une ta mayo, ta junioe. Tsots li chamel ta junioe. Pero oy xa ono'ox buch'u iyalbotikotik ti xu' xi'ochotikotik ech'ele. Mu'yuk mas itaik ta chamel li parajeletik mas k'ejelike. Oy van jun cha'vo'uk, pero jun cha'vo', mu bu toj ep. Yech'o ali li'ochotikotik un, entonces li ali chan vun lavi jabil li 2020 li'e lek ibat. Mu'yuk bu ich'ay o xkaltik, mu'yuk k'usi mas ibat, ch'abal. Aquí en Chiapas se piensa, por ejemplo, que los tzeltales es la cultura más antigua. Anteriormente había otra de la cual quedan pocos remanentes, como la cultura de los mams o mames, que probablemente hayan venido de Guatemala. Las personas tzotziles, que son la gente del murciélago, están consignadas así en algunos códices, donde se describe al pueblo tzotzil como cuyo nahual o animal protector era el murciélago. Por eso se les denominó tzotziles, aunque también tiene una connotación, si se hace un juego de palabras, en que también significa fuerte, ¿no? La palabra tsots. Ambos idiomas tienen variantes dialectales. En la variante dialectal de Zinacantán, por ejemplo, hay historias que cuentan que los tzotziles vinieron de lo que son las tierras de Simojovel y de Palenque. O sea que son idiomas que podrían haber sido de descendencia chol, pues más bien los lingüistas y antropólogos que han estudiado esto, pues piensan que fue una derivación y una evolución del idioma tzeltal. Ala ch'ixe xeke' abak'o a compromiso k'ite ya awak'beyik yipal ek te snopel te bats'il k'optike, como bien te kabeyik yipal ek, como ya xben ku'untik ta mas k'optik. Ja' ya'telik ch'uhch'u alaletik, tsobil y la yich' pasel ta libro. Te ja' te bit'il de repente ja' jich lihkel awu'unik, teme ben ku'untik te ka'teltik ek ts'ine ya xu' lok' ta ch'in pequeño libro te. Ayon ta sts'el abaja, ya k'an ya cha. Pasben te jnae. Los componentes formativos que definen a nuestra metodología participativa las enfocamos principalmente al mejoramiento de la educación comunitaria en lengua y cultura propia, fortaleciendo procesos identitarios que conduzcan a la autovaloración, primero personal y luego comunitaria, a fin de dar cumplimiento a los acuerdos de colaboración para la gestión territorial y de manera así muy específica al apartado de Nuestra Cultura Crece. El proceso metodológico que se ha implementado es flexible y es abierto, ¿verdad? En el sentido de que permite la integración natural, espontánea de otros actores, y eso mismo ha hecho que tengamos resultados o una riqueza de resultados. La cuestión del COVID dio fortalezas para las comunidades, porque vieron como otra alternativa de cómo salir, cómo vivirlo, ¿no? Chito chapasbeik li srespuesta le' une. Ali k'ucha'al li vi ja' sbi li poxe. Ora ja' k'usi xa x'elan li pox chak ine. Une ta to'ox jchan, ali chanun ta quinto. Ali k'ucha'al tal coronavirus xiike. Ipaj un, ali ch'abal xa, ch'abal li maestroetike. Ali k'ucha'al xa li maestra Rita ne, ik'ot un, ali mich bachine. Ali li talkotik li' to ne. Ja' ta jchantik sts'ibael bats'i k'op tsotsil. K'ucha'al jchanojkotik, k'ucha'al sts'ibael ta jk'optik li' toe. Jusil ts'ib ta xchi'uk ta jtsaktik numeroetik. Ali xchi'uk nixtok oy xch'akobil. Xchi'uk ali jpaskotik ba'ie. Ja' k'usi li stul li balte', k'usi ta kajvaltik xkaltike. K'usi mi ta k'usi ta chamel, k'usi jpaskotik a. Xchi'uk ta poxetik, mi oy k'usi poxtat ta ts'i'lel, k'usi tsakankotik xkaltik un. Li' ne k'ucha'al xa, li' ne ta jchan jk'optik y ta kastiya cha'e ne. Jo'on ja' tsots tun. Te jo'one te ya x'ochon ta primer grado yu'un te Cobache. Te ta primaria yib nax a ya kilo'tik a, te ta quinto o sexto grado nima te ley kich'alo'tik ta tseltale. Ta secundaria ma bi kich'alo'tik a, es que como tam te inglés ya xba jnopixo'tik a'e. Ja' yich a te xjilix a te jk'opo'tike. Jo'one importante me ku'untike te jun curso ne. Como ja' yich kilo te ay ya xbajtik ta México, ta lum ajtik Méxicoe. Ya xtalik te ja' te sojk'obekix a te sme'ike o ja' te jo'ono'tik eke. Te ja' te ay kalak' xi te binti xi te. Binti ek'a te ma jna', es que como ma jna', ya pura español ka'i. Ma ichaj k'an te ta bats'il k'ope ka'i xo'tike, ma jna' binti xi. Ja'uk me te ja' kalak' te Ja' x'och a te eke jun curso ne para que ya jnopxan te bats'il k'ope. Ja' muk' te importante ku'untik a te ma xjil ku'un a te jk'opo'tike. Presidenta, xi kuxul ta mach'a ijk'e, mach'a k'ane, sak sole, sak. Patil balon anich'an tal te kich' ta jtun tale. Ta slamanel tal ta ch'ul nichime, ch'ul asune, ch'ul nichimal asit, kala tat. Balon, jay balon ta ma jay melon ta. Kunta ti' ta slamanel jilel ta smajtan abok, tsakbekon, ich'bekon jilel. La la chucha tu. Ay la na tu. Te muinte', chenek'e, te ixime, te chenek'e, ja' te la awijkitay jilel Kajwal Dios Tatil ta balumilal. Teme ja', teme a'tejone, Kajwal, ay nix me jmajtan ta jtojol. Kuxul Dios ku'un li' ta ch'ul lum k'inale. Ya xlok' te jwe'eltike, ya xlok' te kuch'baltike. Estamos aquí presente para ampliar más la información sobre nuestra cultura indígena y también nuestra lengua materna y tanto cómo hablar en tseltal y cómo escribirlo, cómo leerlo. Bueno, li k'u cha'al li jchan xkaltik ti sts'ibtael ti bats'i k'ope, ba'yi kich' chanubtasel jun jabil xkaltik. Li'och ta chan jun jech k'u cha'al li tsobol jun kajchanubtak li'bi. Ja' te ijchan bal jutuk, kilbe bal smelol y pues yu'un no'ox ja' ti tunel xkaltik taje. Bueno, li ta ahorita xkaltike, lichanunaj ta primaria, secundaria y li ta ahorita prepa xa oyun. Y pues mu'yuk junuk maestro xkaltik ti ta k'uxal k'exen ta gobierno chixchanuna, mu'yuk bu xkich' avuelta ilel. Bueno, li ta ahorita xkaltike toj tsots xan porque ep xa yak tik chch'ay bal chkil ti k'u cha'al k'exen, yakutik ta jpastik recuperar ti k'exen lo'iletik xkaltik, ta jts'ibatik ta bats'i k'ope. Y pues li stot sme' xkaltike jun yo'onik, lek chilik xkaltik ti k'exen chkak' ti chan june. Bueno, li k'uxi lilik xkaltike pues tsotstsots ono jutuk porke yu'un snopoik mi o k'usi chopol ta jpas xkaltik, bueno, laj tsa' ti kajchanjuntak xkaltike. Laj choltik smelol y pues li stot sme' xkaltik li ololetike. Y pues oy ono jun chib xkaltik buch'utik ti mu sk'anike, mo, mu jk'an xtal alo'la jnich'on chi tik van, este, ja' te xkaltik ti spastik jutuk desanimare, pero li jo'on xkaltike mu'yuk bu xixi', simplemente laj kabebal yipal. Tsots xkilbe xkaltik ti stalel kuxletike porke yu'un mu stak' ch'ayel ta be xkaltik li k'u cha'al yich'ojik ono tal li moletike. Y pues jo'on xkaltike o jun orgullo xkaltik li tik'il ta yutil to ko'on xkaltik ke yu'un toj enok alek xkaltik ti k'u cha'al tradicionik li libi. Y pues li jo'on xkaltike jun ko'on ta jmek xkaltik porke jna'be jutuk smelolal k'uxin kuxul xkaltik ti jlumal libi. El proyecto realizado hasta el momento ha sido bastante fortalecedor para las comunidades y, por qué no decir, también para el equipo de Sna Jtz'ibajom, que se está en un constante crecimiento, fortalecimiento de la cultura y de cada uno de los miembros que lo integran para encaminarse a ese buen vivir, a esa vida buena, visto desde las comunidades, desde la cosmovisión del pueblo tzeltal y tzotzil y de los pueblos circunvecinos, con una visión desde la cultura maya. Y lavi ta jtsutsestik xa ti chan jun ta sk'elel sts'ibel bats'i k'optike. Pues bueno, jo'oxuk avilik, kremotik, tsebetik, viniketik, antsetik, buch'utik achanik li june. Bal ava'iyik ti k'u yepal ataik ta sna'el, k'u yepal avojtikinik. Melel mu jchantik ta ora skotol. Epetik ono sk'oplal. Pues ja' yabtel ti Sna Jtz'ibajome. Pues yu'un oy xa sjabilal ti chi'abtejtikotike y kolavalik li jo'oxuk uke, la kabetik yipal, la kabetik ech'el yipal li abtele. Mu xkikta jbatik, jchanubtastik li k'oxetike. Chanik jun k'oxetik. Pero ma'uk no'ox chachanik sk'elel sts'ibel bats'i k'op. Chachanik jun k'u cha'al no'ox oy primaria, secundaria, prepa, chabatik ta universidad. Pues entonces k'alal lek xana'ik jk'optik y buk no'ox batanik k'alal xana'ik xa lek li june. Pues yu'un ja' alekilal atukik. Buk batanik mu xik'exabotik ta sk'oponel li jk'optike. Junuk ko'ontik bu xanabkotik, mi nopol mi ta nom, yu'un lek lek sba li jk'optike. Stak' xitse'inotik, stak' xikapotik, stak' jk'upintik skotol li jk'optike, li jk'u'tike, li jtalel jkuxlejtike, li jvobtike, li kak'otike, ak'ot, skotol k'usi oy li' ta jujun jlumaltike, la jk'upintik sjunul jol sjunul ko'ontik. Jul ta lok'el ta Cruz Pilar te cheb muk'ul chanetike, ochik chan ta k'atel, ja' xanix la sts'un k'isisetik ta sti'il ti'il te muk'ul ja'etike sok lum to chamik ta banti slumal bakel chan. Xite bats'il k'op la jts'ibatike ja' nax la bisitik. Diploma Manuel Velasco Domínguez. Matik tene japa las tsaik te b'ites vane tas ventaya yaytaile. Tz'ibalil batz'ik'otik. Snaj tz'ibajon, snaj tz'ibajon. Naj chajpanik te nopunik. Sventa kerem ach'ixetik. Yakalik ta b'itesel. Te tz'ibalil batz'ik'otik. No'ox chavinik ta jch'ool. Amel te xnichiman k'otik kabetik yipal snopel. Pastik tulan ta bisitik. Sventa skiboyel sk'aponel. Sventa xkuxlejak lumatik. Notik me ta bisitik. Snaj tz'ibajon, snaj tz'ibajon. No'ox chajpanik te nopunik. Sventa kerem ach'ixetik. Yakalik ta b'itesel. Lom, lom lek. Bravo, bravísimo. Bachi, bachi lek.